بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا برحمتك يا أرحم الراحمين. Динна узби, нушала узи МяхӀяммад Камилли бикибил жумягӀ вягӀза барибири Идбаг дигахънила хӀякьлизи. Иш жумягӀ асхӀябтани Идбаг сесен сайрал дигахъуй, ца камти гъай гъайдирехӀе, иншааллагь. سئل علي رضي الله عنه: كيف كان حبكم للنبي صلى الله عليه وسلم؟ ГӀяли асхӀябзи хьарбаиб саби, хӀушала диги Идбагикес сесен бубаили, хьарбаиб ГӀяли асхӀябзи, رضي الله عنه. ГӀяли асхӀябни ибукар: كان والله أحب إلينا من أموالنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا ومن الماء البارد على الظمأ, ибукар ГӀяли асхӀябни. Нушаб Идбаг гӀяхӀял дигахъира укар, валлагьи, ила хъабар ибукар ГӀяли асхӀябни. Нушала виштӀатекемра, нушала масанекемра, нушала нушбекемра, нушала дудешмекемра гӀяхӀял дигахъи букар, дигахъира укар нушаб Идбаг. ومن الماء البارد على الظمأ. Адамис, адам миллиубхӀели, дугӀярти шин сесен дигахъу адамис. Ихикемра гӀяхӀял дигахъира укар Идбаг нушаб, укар. رضي الله عنه. Бухарини буриб хӀядис леб саби, رحمه الله, عن عبد الله بن هشام, ГӀябдулла бин Гьишамизакан. Ихини укар, كنا, нуша дура укар, مع النبي, Идбагичи цайна, صلى الله عليه وسلم, إلى آخر الحديث. Идбагичи цайна дура укар, Идбагнира ГӀумар асхӀябла някъ буцили, رضي الله عنه, فقال عمر, ГӀумарни укар сунезе: يا رسول الله, э Аллагьла Расул, ибукар, لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. Наб хӀу гӀяхӀял дигахъура, ибукар, лебсахъайкем гӀяхӀял дигахъура, ибукар, дикем ахӀен, ибукар ГӀумар асхӀябни. Ибагьалла Идбагни ибукар, صلى الله عليه وسلم: لا. Ай, хӀела иман таман хӀебурар, ихе вес бур хӀебурар, ГӀумар, ибукар Идбагни, صلى الله عليه وسلم. Ай, пикриухъун укар ГӀумар асхӀяб, ибагьалла ибукар: والذي نفسي بيده, فإنه الآن والله لأنت أحب إلي من نفسي. Пикриухъун укар, ибагьалла ГӀумар асхӀябни укар, Аллагьке хъя саб укар, наб хӀу лебсахъайкем гӀяхӀял дигахъура укар, дикемра гӀяхӀял дигахъура, укар ГӀумар асхӀябни. Ибал Идбагни укар, صلى الله عليه وسلم: الآن يا عمر. Гьанна саб хӀела иман тамамубил или укар ГӀумар асхӀябни. ХӀера, динна узби, ишди халкьла простойдеш. Ишдини уркӀила лебил секӀал дигӀянхӀебиру. Наб хӀу гӀяхӀял дигахъура укар, дикем ахӀен или. Ахтис жагайзес, ахтис урарга ца показухас ана, ихунси калавгу укар. Ихцадара амъути уркӀурбечи адамти сабре. Идбаг дигахъни, динна узби, Идбаг дигахъни адамла иман лебнила гӀяламат саби. Адамла иман тамамунила гӀяламат саби Идбаг дигахъни. Идбагни букар, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فوالذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين, букар. فوالذي نفسي بيده, дила чарх сунела кьудратизе, сунела мулкизе лебил Аллагьикела кьасай, букар Идбагни. ХӀушала цала иман атвайла бурхӀебурар укар, хӀушаб ну гӀяхӀял дигахъулавайкем, сунела дудешкемра, сунела бегӀтакемра, والناس أجمعين, лебсахъай халкькемра гӀяхӀял дигахъайкем, хӀушала цала иман тамамули хӀебурайкӀуд адамли. صلى الله عليه وسلم. Идбаг дигахъни, динна узби, Идбаг дигахънила цӀидег, ихила натижа, результат се бурара? Селике келуку адам Идбаг дигахънини? Аллагьу ТагӀяла укӀуса Кьурайзе: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ХӀуни бураукар идбагзе, Аллагьу ТагӀяла, хӀуша дадале, хӀушаб Аллагь дигахъуй вале, хӀушаб Аллагь дигахъуй вале, ихе дукӀуде дадале хӀуша. فاتبعوني, нам гӀелакан датихе, нам гӀелакан дашейле бураукар идбагзе. يحببكم الله, се бурара? Аллагьис хӀушаб дигахъуреукар. Их результат ихила их бураукар. ويغفر لكم ذنوبكم, Аллагьни хӀушала гунагьуназикан кевухъар. Или бураукар идбагзе, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, иншааллагь. Хайра, идбаг дигахъни селикелевку, динна узбе. حبه من أسباب الحصول على حلاوة الإيمان. Идбаг дигахънини левку иманла муръидешике. Иманла муръидеш саби, динна узбе, иманла муръидеш саби адамни бируй гӀибадат секан лаззат айсни. Нушала сесен буруле, нушала дехӀева, идбаг се укули Билал асхӀябзе, радияллаху анху, أرحنا بها يا بلال. Эй, Билал, хӀуни къаматбара, нуша дехӀевайкибли нуша рахӀятдарваукӀусай. ДехӀевайкибли нуша рахӀятдарваукӀусай. А нуша сесен дукули, дехӀевадарили рахӀят дурехӀе. Ихе, нушала вообще наоборот саби. ДехӀевадарили паргъат дурехӀели, их саби нушала. АсхӀябтани идбаг дехӀевадирули гӀибадатчи лаззат айсиб. Идбаг дигахънини иманла лаззатике, иманла муръидешкелев кукар. عن أنس, каври хӀядис саби, رضي الله عنه, عن النبي, идбагзикан, صلى الله عليه وسلم, قال, ибкар, хӀява секӀал лер, хӀява секӀал адамизе далле ихинни иманла муръидеш бургу, ибукар идбагни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ихтизакан гьанбушиб, أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Аллагьра, Аллагьла Расул убнира гӀяхӀял дигахъули ихтиаянтикем. Ихун секӀал балли адамизе ихинни иманла муръидеш бургу, динна узбе. Цавар идбагни хутӀба бирухӀели, ца адам укӀи укар, يا رسول الله, эй Аллагьла Расул, متى الساعة, Кьиямала вари мурт саби или укар. Идбагни укар, صلى الله عليه وسلم, وما أعددت لها. Кьиямала вари се хӀядурбараде? Хьарбиулри хӀуни, хӀуни хӀядурбарибси къилла вегӀла Кьиямала вари се укар. Их адамни укар. Левукар, حب الله ورسوله, Аллагьра, Аллагьла Расул дигахънира левукар. Их секӀал левну хӀядурбариб дигукар. Идбагни, فإنك مع من أحببت, хӀед дигахъутечал урди букар идбагни, صلى الله عليه وسلم. Ибн Абдул-Назур Табарани нури хӀядис секӀал леб, ца адам укӀи укар идбагичу, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, идбагизи ибукар, ну хъули уй замана, нам хӀу гьаниркури укар. Хъули кайиб замана хӀу гьаниркури укар. Ай, ихе гьаникиб замана сабру хӀеварили, сабру варес урули гӀягӀнили укар, хӀу киайкем. ХӀу кес дигури укар. РвегӀла хӀяла вебкӀара, дила вебкӀара гьанбуршура нуни укар. Нуни балуй саб укар, хӀу идбагуначал ихъун ахъил даражализи уруд гьалжайзи укар. Ай, ну ебкӀи вегӀла, ну, Аллагьу а'лам, кида урусав, гьалжайзи васлира ца удишейки урус укар. Ай, их гьанбикили, их вопрос абизули, ав вакӀибира хӀечи укар их адамни идбагизи, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Идбагни жаваб хӀегиб укар. Первый Аллагьни аят хурабариб, عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Или аят хурабариб укар Аллагьни. Ил адам Аллагьисра, Аллагьла Расулисра мутӀигӀ вакӀибил, илдигъунти, ил адам урар илдигъунтачал, Аллагьни нигӀмат барибтачал. Чи саби илди? Идбагуни ва шагьидунира, марчибира, сиддикьунира ва салихӀин, гӀяхӀти адамтачара урар укар. وحسن أولئك رفيقا, укӀуса Аллагь аятла ахирлизи, дахъ гӀяхӀти къурдашуни левга ихтила укӀуси Аллагь ГӀязза ва Жалла. ХӀера, Аллагьра, Аллагьла Расул дигахънира адам кидил даражалике иахъу сай. ХӀера, дилна узбе, ГӀумар асхӀяб, радияллагьу гӀянгьу, ГӀумар асхӀябикиб дисни курсбарибхӀели, ГӀумар асхӀяб, хӀушани баладай, дехӀибайкизубхӀели, ца мушрикни, ца малгӀунни курсбариб саб дисни. ГӀумар асхӀяб хӀязир ибкивилан. ХӀязир ибкивилан ГӀумар асхӀяб. Ай, ибкес барахӀеди. ГӀумар асхӀябни, радияллагьу гӀянгьу, уриб саби, уриб сай сунела дерхӀелизи, ГӀябдуллагьизи. Эй, дила дерхӀе, ваъни ГӀяйшатичу. ГӀяйшатичу ваъни. ГӀяйшат ца ара ураукар. ГӀумар асхӀябни урибли ураукар. Мавкъудаукар, амирул муъминини урибли мавкъудаукар, ГӀумар асхӀябни урибли ураукар. فإني لست اليوم أميرا للمؤمنين укар. Ну ишбари муъминтас амир ахӀенра ибукар ГӀумар асхӀябни, радияллагьу гӀянгьу. Сунела халифадеш, 10 дусни дарибти халифадеш, заттис ара хӀисаббирули ахӀенну, радияллагьу гӀянгьу. ГӀумар асхӀябни буриб ле бураукар, дила дудешли, ГӀумар асхӀябни, ихтияр айсули сай, сунела кӀелра къурдашис мякьла, идбагисра, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, Абу Бакр асхӀябисра мякьла хӀереихьес ихтияр айсули сай ле бураукар. ХӀушани балуса, хӀушани балуса, дилна узбе, идбагра Абу Бакрра ГӀяйшата хъайзи хӀеребикиб саби. Иха сай хӀереикни дигули сай. Или тиладибараукар, изну асаукар ГӀяйшат секӀан. ГӀяйшатни ибукар, радияллагьу гӀянгьа, нуни их мер намалтубири ибукар. ولأوثرنه اليوم على نفسي. Ишбари дила чархи кем ГӀумар асхӀяб нуни гьадирис укар, ахъис, ГӀумар асхӀябис, ихтияр лугаси ибукар. ГӀяйшатни, радияллагьу гӀянгьа. ХӀурбала ихтияр асилалкан, их заманара ГӀумар асхӀяб ял хӀевли, ну етахъилалкан иш дунъязикан, ну ебкӀилалкан, хӀуни урухкабаукар их ГӀяйшата хъайзи. Нам ГӀяйшани ихтияр галли, ну иха хӀерейкабаукар, ГӀяйшани ихтияр хӀегалли, царалти бусурмантачал иха хӀерейкабаукар. Или ибукар ГӀумар асхӀябни, радияллагьу гӀянгьу. Сес буруя, сес дигуя ГӀумар асхӀябис ахътис мякьла хӀерейкес, хӀерейкни хъула дигибандан, Абу Бакарикира, Аллагь Расулкира, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам? Баракат саб, дилна узбе, баракат дигули. ХӀера, дилна узбе, ца секӀал, Усамат ибн Зайд. ХӀушани валуси Усамат ибн Зайд. Аллагь Расул асхӀяб, радияллагьу гӀянгьу, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Ай, дунъязи кайтахъи кем ца-кӀел бари гьади их армия хӀядурбарили идбагни, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Ахътис амир варили икили Усамат ибн Зайд. 18 дусибил дерхӀе сай, дилна узбе. Пикридухъи хӀуша. Амир варили икиби сай. Ахъ армияла духӀна чилава Абу Бакр лев, ГӀумар лев, хъулати асхӀябти лебти саби. Ахътис амир варили ирхуй сай. Ихилалкан ишди батбикиб саби. Аллагь Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, амру барес, ибил барес. Гьай, гьуйке хабар бакӀиб саби, идбаг, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, дунъязи кайтахъни. Ишдисра, гьай, дунъязи кайтахъилалкан, Мадинази ихъун хабар були, гьанна нуша гӀяртира уили чарухъун саби ишди. Гьай, идбаг, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, ветахъилалкан Абу Бакр асхӀябни, радияллагьу гӀянгьу, идбагни бариби секӀал гьанна ишбар нунира продолжить бирисили, нунира варх бирисили, гьай, вархес хӀядруби сай Абу Бакр. Абу Бакр асхӀяб, радияллагьу гӀянгьу. Аха любой заман критикуни буруте саби, любой мелла. Аха адамтани яриш. Хъаша дерхӀенни, яъну яра, яъну гурга, яъну гахӀра дусибил дерхӀенни се барес уруя или? Хе, ца тӀамре дакьиб адамтала урга. Абу Бакр асхӀябни ибкар, радияллагьу гӀянгьу. Ит Аллагьла Расулни ихивил адам, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, нуни ишбари увас хӀявси ибукар. Абу Бакр асхӀябни, радияллагьу гӀянгьу. الطاعة المطلقة, абсолютный подчинение, дилна узбе, абсолютный подчинение Аллагьикира, Аллагь Расулки ахӀенил, хӀу адамис вес бурхӀевра, дилна узбе. Аллагьнира, Аллагьла Расулнира игу, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, таман адамис ихе варишара, ихе хӀяваришара, وما كان لنفس، وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة. Я муъмин амарсар адамисра, я муъмин хьунул адамисра, Аллагьнира, Аллагьла Расулнира ца хӀукму барибхӀели, ахъес ихтияр агара, варишара, хӀяваришара или пикриукӀес ихтияр лебилан, дилна узбе. Абсолютный подчинение. Ца адамли цара адамли урибхӀели секӀал, варишара, хӀяваришара пикриукӀеси лев адамлис. Аллагьисра, Аллагьла Расулисра ихун секӀал агара, дила узбе. Дила узбе, нушани иш асхӀябтани асибил даража, асхӀябтани асибил секӀал нушани асес хӀявруй балуй саб нушани. Аллагь Расул, Аллагьни ГӀязза ва Жалла Кьурайзе буриб саби: رضي الله عنهم ورضوا عنه, ихтилаф къиза. Аллагьра саби, Аллагьра чуки разите, Аллагьикира саби разите, ихунца асхӀябте. Сес ихе бурути ихти? Ал-мадрасатул Мухаммадия. Мухаммадла, идбагла саласа мадрасазикан, мадрасала выпускникуни саби. Ахтира ихе хӀявали нуша дурутира вай, дила узбе. Ну, яра, ян гохӀра дусла адам амирвали вархьуй сай. Гьанна, дила узбе, гьанна молодежьни се бирули? Гьанна молодежь наркоман бурса, дила узбе. Электронный сигаретуничал, электронный сигаретуники ихъуса, дила узбе. Даг гьабил барес суратуни дакӀиб группазе. Ихти севка сунес вукӀар, севкара ихтис, ихти чалса дехӀне. ЕтӀну уригра, етӀну гохӀра дусули дехӀне, дила узбе. Я хулатала хӀурмат агара, дила узбе. Я кьади-удала адаб агара, идаб агара, дила узбе. Вари кемла вари, хӀурмат, хулатала хӀурмат вегӀла саб, дила узбе. Сес буруя, их сес буруя? Сес нушани нушала виштӀатес хъули замана декӀарбирули ахӀенра, дила узбе. Нуша гъайдукӀули ахӀенра, дила узбе. Адамла графикзекан ца замана декӀарбирес гӀян саби, урус мени урибхӀели, беседа бирес гӀян саби, хьунуйчал, виштӀатечал бурес гӀян саби. Хьунрезера, гьанна гьалкабахъалара хьунренира, виштӀатени вариб секӀал, умар сурезекан дигӀянбирес пайда авара, дила узбе. Нушани Цала вегӀахъай кем дузулра, дунъя бирура, яхшал бирура, дила узбе, виштӀати кахӀерукӀи замана агара. ВиштӀати кахӀерукӀи замана агара, мадрасазе бархуцаб, дила узбе. Ахъа мадрасазера ну чегьлера лебре. Гьаннара леббес. Я дура мадрасазе леб ца дяйни вайнара хӀебаришага. Ватига или бархути вегӀти леб ца иш дила мадрасаби сан гӀякьлу кайили. Ну чӀела лебтира, гьаннара леб. Ца вайнара мамар хӀебаришага. Ватига или бархути лебтаса, дила узбе. Эр хӀуни хӀегибил варх иха мадрасази мударрисни гесури, дила узбе. ХӀевруч. ДекӀарбирес гӀян саб заман, нушани замана виштӀатес. Иштайки вахъхӀила дигулана мадрасази. Ваке, ваке, кае, иштайс мякьла кае или гӀялира, дигулана, карулана дудеш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллагь кьуса Кьурайзе: قوا أنفسكم وأهليكم نارا. ХӀушани хӀушала чурхрира, хӀушала, أنفسكم وأهليكم, хӀушала виштӀатира, хьунрира хӀушани вихӀая, верцахъая, نارا, цӀализекан. Идбагни, Аллагь Расулни, قوا أنفسكم, ца исидили сай أنفسكم. ХӀуша чурхре дерцахъа или. Адам, дудеш пример ясан сай, дудеш, неш хъули. لسان الحال أنطق من لسان المقال. ГӀярабтала гъайала леб саби. لسان الحال, адамни состояниечил кивяхъуй лимзи гӀяхӀял гъайбукӀуй саби, من لسان المقال. Просто уруй лимзиликим гӀяхӀял гъайбукӀуй саби. ДяхӀяйзи уджма-уджуда укӀули, сай уджули. Папрусни видмайкӀуда укӀули, сунени видикӀули, ихе гьар дикали хъула пайда гӀебару, дила узбе. Ибил хӀебиру ишдайни. Сунени кивяхъес гӀян саби. Пайда дикан. Ил вегӀла, иншааллагь, гӀела кабатбиркур. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ХӀуша гьарил букӀун сай. ХӀушала гьарилизи хьарбиуси сай, дила узбе, нуша гьарилизекан хьарбиуси сай ахиратизи. Аллагьни тавфикь бараб, дила узбе, нушани, нуша идбагла суннатикира, идбагла салкан дашесра, идбагла суннатра цӀакьла буцили дашес. Аллагьни нуша мадарехӀе, идбагла хӀявзики даибхӀели, сухӀкъан, сухӀкъан, пагьладягъи ишатӀаили ибтазекан мадарехӀе. ХӀушани дила суннат вяхъадаини, пагьладягъи ишатӀа ибтазекан мадарехӀе Аллагьни. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.